Rag lies bledhen, my re beu ow seni George ha Samantha, gwari sebon berr ha didhanus, der Radyo an Gernewegva. Ha pubonan a lever dhymm, "O, da yw genev an gwari sebon na." Ytho, yth esov vy ow ri dynnargh bras dhe'n studhyo Pellwolok an Gernewegva, Rod Lyon ha Julia Allard, George ha Samantha aga honan. Ha, ytho, Julia ha Rod, fatel veu an gwari sebon ma dallethys? Oh, my God, Jerry. Wel, yth yw termyn hir, moy es 30 bledhen. My re beu yn Karworgi yn Pennseythen Kernewek. Manerji Karworgi. Manerji Karworgi. Brian Webb esa ena. Gwir. Ty a skrifas neb gwari rag myttin dy' Sul. Ytho, yeah, y tallathas, yeah, gans Pennseythen Gernewek. Yeah, y'm brys vy, dell wrav perthi yn kov, ha wosa henna, yth o sewen meur, ha Julia a skrifas onan rag an Kresen Sewena yn Loggan, y'm brys vy, po neb le. Ha wosa henna, pub huni a'n kara, so Julia a leveris dhymm unn jydh, prag na wren ni skrifa agan hwedhlow agan honan, rag agan pleasure? Ha dell brederav, ni eth dhe chi Mark Dungey, Rame, hag a skrifas hwedhel rag henna, hag yth era ty, my, Neil Kennedy. Neil Kennedy, Bernard Deacon, John Pengilly. Ty o, no, John Pengilly, yeah. Bernard Deacon, yeah. Yeah, pyth o an kensa a wrussyn ni rekordya, yeah? Ty a berth kov a'n hwedhel na? Ny allav vy. Onan yn kever an dynser, John Pengilly eth yn dynser, my ow perthi yn kov ena, prena karr tan nowydh, henn yw gans Neil, ha rann an recording na dres an our, dhe wul semlant bos yn few. Yeah. My a'm beus an rekordyans na, yes. Wel, you know, nans yw lies bledhen lemmyn. Ha ni a rekordyas henna, hag an tybyans a dheuth dhymm, drefen my dhe oberi yn Kroder Kroghen y'n dedhyow na, kyns an nowodhow yn Radyo Kernow. Ha lavar dhymm moy a-dro dhe Kroder Kroghen rag an re na wor meur yn kever an dowlen radyo na. Yth o towlen diwyethek yn tevri, nag o? Gwir, ledys yn kynsa gans Yowann Byghan, Yowann King y'n dedhyow na, Yowann Byghan lemmyn. Hag ev a gemeras shora kolon, ha res o dhodho gorfenna an ober, ha Julia Stanton, dell o hi henwys y'n dedhyow na, Julia Skentelbery y'n jydh hedhyw. But hi o an nessa yn rew, yn Radyo Kernow, yn-dann Michael Hoskin, ha hi a wovynnas orthyn ni, an Gesva, dhe pesya gans an dowlen. Hag y'n dedhyow na yth era Julie ha my, pub prys Julie ha my, Wella Brown, Paul Dunbar, ha Graham Sandercock, ha treweythyow, y'm brys vy, Doktour Ken. Ha ni a wrug an dowlen na diwyethek, tamm yn Sowsnek, tamm yn Kernewek, ha tamm ilow. Ha wosa henna, hanter our, 15 mynysen? Hanter our. Hanter our. Hanter our. Ha pyth esa gorrys y'n dowlen na? O, testennow kernewek. Ny vern pyth o, mars esa dadhel ynter an pyskadoryon Porthia erbynn nebes arall, ni a wra rekordya taklow a'n par na, po neb istori, ytho Kroder Kroghen. Henn yw an styr Kroder Kroghen. Kemysk a bub tra. Ha henna a wrug diwedha orth neb termyn, pana dermyn a wrug henna dos dhe dhiwedh? Wel, y'n kynsa dedhyow na, Julia Stanton a leveris dhymm, now, mars yw hi sur bos taklow lowr pub seythen, res yw dhyn oll rekordya neppyth ha gorra y'n kist. So, ni a wonn pub tro yn seythen, so Julie, seythen wosa my, seythen wosa Wella, kemeres troyow. Bys y'n keth tro, yth era Julie ha my gul oll rekordyans, ha'n re erel aga devnydhya, heb rekordya travyth. Ha ni a grodhvolas dhe Julie Stanton yn y gever, ha leverel, wel, martesen y koodh dhywgh hwi gul an dowlen agas honan. So, ni a wrug. Yeah, ni eth a-dro agan dew gans an jynn rekordya henwys Uher. Uher? Uher, yeah, Uher. Jynn bras. Yeah. Yeah. Wel, pur boos. Rag ensampel, my eth dhe Iwerdhon rag Celtavision Song Contest, dell o henwys y'n dedhyow na. Hag yth esen ni yn Áras Phádraig yn Killarney. Killarney. Yeah. My eth ena gans teylu Sandercock. Ha my a omvetyas gans neb den, Donal O'Gallagher, o menyster rag an Gaeltacht, ha kavos neb keskows ganso ev, ha ni eth dhe Lorient. Ni a wrussyn, yeah. Ni a rekordyas taklow meur dhe Lorient. 1989. Yeah. Yeah, protocol. Yeah, rekordya an keskerdh yn kres an sita. Yeah. Hag ena ni a gavas Ytho, wor'tiwedh, henna a wrug dos dhe dhiwedh an dowlen na. Gwir. Mes yeah. Yth esa George ha Samantha y'n dowlen kyns bos diwedhys. Yeah, ni a rekordyas nebes rag Kroder Kroghen. Pan veu gorfennys Kroder Kroghen, ni a besyas rekordya George Samantha, hag aga gorra war songist y'n dedhyow na. Yeah, gwertha a-barth Agan Tavas. Gwertha a-barth Agan Tavas. Yeah. So, ni a skrifas, well, Julia a skrifas an brassa rann, mes ni a skrifas martesen oll war-barth a-dro dhe 20 y'n dedhyow na. Ytho Julia, ple teuth an tybyansow rag George ha Samantha? Dhyworth ow fenn. Ha fatel veu skrifys, dhe wir? Ny wonn, my eth y'n gweli, ha my a dhifunas y'n myttin, hag ena, a, henn yw rag George ha Samantha. Neb hunros. A, hemm yw an gwiryonedh. Nag yw. Ny wrug vy esedha ha leverel, o, pandr'a allav vy skrifa? An tybyansow a dheuth dhymm, ha my ow koska. Ha lemmyn, yth esowgh hwi ow rekordya George ha Samantha arta rag Radyo an Gernewegva. Ha fatel yw hedna genowgh hwi? Dre dermyn hir, my a garsa y wul. Ha ragov vy, yth yw an keth lemmyn es dell o va nans yw 30 bledhen. Julia yw an keth dhymm dell o hi y'n dedhyow na. Ni ow gul an keth tra, ow kevranna an keth hwarth, an keth tybyansow, yth yw an keth ragov vy, ha my yw pes da dhe besya. Neb dyffrans rag an bloodh lemmyn, Julia, my a wor, mes ragov vy, my a omglew yowynk hwath. Fest gocki, my a wor. Mes y karsen vy gweles nebes tus yowynka, nebes tus nowyth. I mean, a-barth Duw. Yeah, ni yw mar goth lemmyn. Ha nyns yw henna gwir. Na, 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 gwir, my a garsa gweles moy a dus yowynk. Yeah, henn yw an kudyn gans puptra yn Kernow y'n jydh hedhyw, nag yw, martesen. Yth yw pub prys an dus koth usi ow kul an ober. Ha mar kwren ni govyn orth nebonan yowynk, a, wel, nyns eus termyn dhymm, nyns eus termyn dhymm, po pygemmys a vynn'ta tyli dhymm? Hag yth yw pur gales dhe gavos nebonan yowynk a vynn gul neppyth. Mes ow kothhe, mar vynnyn ni gweles an taves ow seweni y'n termyn a dheu, res yw dhe'n yonkers y wul. Ow kavos neppyth yn agan olow, yn gwiryonedh. My a garsa prederi yndella, mes ny vydhyn ni ow bewa rag nevra. Hag y'n termyn a dheu, ty a vynn gul moy anedha? Heb mar. Heb mar. Ny wonn pandr'a breder Julia yn y gever. Mes my yw lowen dhe besya, mes my a garsa kavos tus yowynka omjunya genen ni. So, martesen ni a yll dismygi kevres, bythkweth yn George Samantha fleghes dhymm. Well, martesen ni a yll kavos tus yowynka ha dalleth kevres nowyth, and say, well, ottomma Jori, ow mab, hag yeah, kentrevogyon. Kentrevogyon, yeah. Ha kavos, yeah. Kepar ha gwari sebon. Yeah, yeah, gwir, gwir, my a vynn gweles tus owth omjershya ha bos lowen. Yeah. Devnydhya an taves. Heb annia yn kever, oh, a-barth Duw, mutations ha taklow. Yeah, gwir, gwir. Oh, yeah. Mar kwre'ta nebonan leverel "ow holon", termyn lowr, nevra ny wrons i leverel "ow golon". Gwir. Gwir, nag yw? Yeah, gwir. Gwir. Well, my, meur ras dhywgh hwi rag dos ha kewsel dhyn ni a-dro dhe George ha Samantha. Hag y fydhyn ni ow seni moy an gwari sebon na der Radyo an Gernewegva. Ha heb mar, y fia chons a rekordya neppyth rag Pellwolok an Gernewegva rag George ha Samantha ynwedh. Ha mars eus neb person yowynk, neb maw po mergh, nebonan yowynk a wor klappya nebes Kernewek, a vynn bos rann an gwari sebon, res yw dhywgh hwi kestava orthiv po dhe Rod ha Julia aga honan. Meur ras rag mires orth an dowlen. George ha Samantha, gans Rod Lyon ha Julia Allard.